Igandəni tingiri keli, londa ñanda, ñakulra na ñakəra, eken pred ñafatu, na leta pred lulra nalra, igandəni gaman ñara. Ili keli, ili keli ra almar đərga idia. Idi derwata ləmodəni, ləmodəni يعني ŋənanta قصص. اللي هو stories. الـ stories يعني atingena ngau fan ngi đendram, ngena ngam dangena. Ŋaratata inu na lengi taraka man ldəmoranga. Đəmođəni iđi ra lo truŋi nengi đaŋra, na algar ertoro đəmođəni đoña. Na algal almar iđi đanano na đolano, لكن algal almar talkal đərano, talkal đərano. Ŋena ŋan talña tra almar đomənteŋ. Na tendel ta teta ñagiri. Na iten ŋendigen nege baña takal nget mano cuŋi na ŋarat ñaŋonaci video te ŋal ŋeti. Aŋin ŋomənteŋ, aŋin ŋarat tinu. Ñamata القناة كمان، عشان تشجع لي إنه فيديو ده نزلي طوالي، أنا ده نزلي نرغي جنو. نعمل subscribe أو الاشتراك في القناة كمان. وشكرا lapəre li burgakau maran. Alam ñatərnio. طيب. Ŋurinyi mudni أو قصة, story, ŋawardanta Ñəm na Lëmmia, Ñəm na Lëmmia. Ŋene ŋanta ta ñəm, اللي هو الدب. Ati ñəm ŋanta دباديب أو الدب. Ŋene rinne ŋaci suro soŋ soŋ. Ati ñoña, ñoña ŋanta ta ñəm. Na ta دب dar tonto. Ñoña ŋanta ta lëmmia. Lontu يعني. Ati ler lontu, ñoña ŋanta ta lëmmia. اللي هو الدب. Na toña taki, ñoña ŋanta ta ñəm. عشان كده نقول lëmmia. Ñəm ñoña, lëmmia loña. Ŋuraŋ li lua jenta ta ñəm, اللي هو الدب, bear. Na ñaw la talo, ñəm. Ati ñoña jenta ta ñəm. Na ta ler lontu lojenta ta lëmmia. طيب. Alagirir. طيب, igal ñagiri tekerenanu عشان walano galtata. Atan gabtel شوية. طيب, igal ñagiri, ñagi ondata. Katata, loma naŋ maciga foga fog naŋ gerto jenena yolra. Igal ñoro jutin. Loma naŋ maciga foga fog naŋ gerto jenena yolra. Jinena yafo yarto nuriano nə manga noaña. Igal ñoro ajutin. Na jinena yafo yarto nuriano nə manga noaña. Alam ñatərnio. Na manga đafo đarndo đoaña nə đorte. Igal ñoro ajutin. Na manga đafo đarndo đoaña nə đorte. Alam ñatərnio. Na ñəm ñile tañiso. Na ñəm ñile tañiso. Igale kereñanani ñi taltal لأني timo oran شوية. Katata loma naŋ, yani likal naŋ, maciga foga foga naŋ. يعني maciga foga naŋ يعني. Kerto jinena. طبعا jinena yalŋi icinu luan siyarto mangano جوافة يوادينه manga kulian. Katake kerto jinena yolra. أو yogəna يعني. Kata na jinena yafo yarto nuriano أو lugiano nə manga noaña. يعني jinena siyarto lugiano أو nuriano nə manga noaña. Na manga đafo đarndo đoaña nə đorte. يعني manga đarndo, يعني đarŋo, يعني nə ŋorte. Na ñəm, يعني اللي هو دباديب، اللي هو الدب. Ñoña يعني, na ñəm ñire tañiso. يعني الدب ñore tañsi يعني, tañsi manga. طيب, alam ñatərnio. طيب, ala integritan siđi kan ini. طيب, katata. Orn lëmmia lafala falman liliŋnu nilcin, nilcin. يعني oro cutin. Orn lëmmia lafala falman liliŋnu lilcin. Orn lëmmia lafala falman liliŋnu lilcin. طيب, alam ñatərnio. Umme iki kulra ganu kuku na kwali taŋ malede to na ŋando gata. Wat ñoro acutin. Umme iki kulra ganu kuku na kwali taŋ malede to na ŋando gata. طيب, زي ما lega argen nortinu. Idan ga ko na gerta jinena, na jinena yerta nuriano na manga, na manga da. Doanya nangarle, nangorte na nyem, nyem na nyawari talso. Taib, nanga tata lemmia lafo loman lilingnu, lado lirchin. Lemmia lilingnu, lado lirchin, yani. Kata ume ke olra, yani kerenda, gawerne Kuku, yani ganu Kuku, yani gawerne Kuku, na koli Tangwale teto, yani Tangwale, Tawale, na ngando Gata. Na ngando Gata. Taib. Ala nondar, ala terus wae. Ngam ete. Taib. Kata neli kalnang Kuku gabro echinena. Yal yoro juten. Neli kalnang Kuku gabro echinena. Ta angdrti nyem alo ta angaldenye. Yal yoro juten. Neli na likalnang Kuku gabro echinena. Ta angdrti nyem alo ta angaldenye. Yani katli kala falnang Kuku gabro, yani gawde, yani echinena. Gawde echinena da, ashan angindriti nyem alo, ala ngindriti, yani ano ta angaldenye. Yani ashan nganye nyime, ashan nyasa talmanga, au nyasa manga. Taib. Nangene ngandr alo ekal yolano aten. Yani yoro chutin. Nangene ngandro alo ekal yolano aten. Oro tengsi chu nyeme nyetu nyetema nano ngabranga ngwanya kain. Taib, yani yoro chutin. Oro tengsi chu nyeme nyetu nyetema nano ngabranga ngwanya kain. Pati ngandrano. Ngata tike, yani ga Kuku oro konti, yani. Yani ga teka tamano ngata ka langal ni. Nyam tike ngandri dano ashan te tunye te nyati ka angal nyelo. Ngene ngandrano tengsi chu nyetema nano ngabranga ngol rakany. Tengsi chu nyeme nyetu nyetema nano. Yani nyela le nyeni tingile ngokna, yani. Yani ngabranga ngol rakany. Kata Kuku nengedinyi talo nongobde nangate alo. Yang yoro chutin. Kata Kuku nengedinyi talo nongobde nangate alo. Wa nangada nyam nyi Kuku nge karang nengedinyi talo nongobde nangate alo. Nangate alo mana ngeluchini. Ati dan ke ten nga tengah tano mana luchinu. Izan Kuku wa bodo nangate alo. Fa mudu mudu nang itingi nang. Mumkin yang ro chulo manto sandolan. Yang yoko ro chu itit nyegri, yani. Fa le muli sarga talon tragama. Kam ga kam Kuku kal nge te tau. Kuwa dang dang landa ngaloga. Hal gan le talaga nye nyeme ne kam mojige tanga nye, ya luwa nyem, au nyeme luwa dabadib kam mojige tanga nyalo. Au de kam mojige tam tiano. Fa mudu mudu ne mi diga tinyo koro atyo nyegri aten aten. Na tinyo koro achu. Fa iga kan iga li iga dulu itu luman teng ten tal tal. Zemanya ke ondra ten wala ya tata nyem na lemmia. Nyem na lemmia. طيب. Taib, katata loman nang machiga fuga fuga nang ger jenya yolra. طيب، أنا أبتدي شوية. Taib, nang tata. Orn lemmia lafo lafo nang. Alaman orn lemmia lafo loman lilingnu lirchin. Yani yoro chutin. Orn lemmia lafo loman lilingnu lirchin. Ume iki golra ganu Kuku, na koli Tawmale deto, na ngando Gata. Taib. Ati, au kap tiarata. Yang mete. Taib. Ngata neli kalnang Kuku, neli kalnang Kuku gablo echinena ta angindriti nyem alo ta angalenye. Nangena kandr alo ekali wolana aten. Oro tengsi chu nyeme nyetu nyetema nano ngablanga ngablanga ngwanya kany. Kuku nangedinyi talo nobede nanga talo. Burnyoko wat nantia nanyagri. Arga teral aral alnondr iditedno kamadam nyatanga. Geni nge pelang talo padar kidar. Ili kale tetro maratam tenda. Argam termanin.